Amém. Cüna rü matüna rü moxẽgü ñaã tórü missionáriogü ya ixĩgüxü̃ ñaã cüna, rü moxẽgüchi cüna ñuxre nua ngẽxmagüxe cüna, irmão, tórü pastora, buxü̃gü ta ñaã cüna, rü ñuxre moxẽ ta ñaã chaueyagü rü toxü̃ ñaã cüna guxü̃ãnema yixĩgüxü̃ rü ñuxre ĩãnewa ngẽxmagüxü̃ ta rü taxĩ taãẽ cüna nua tangugüxü̃ rü ngẽma tá würachi ya tangugü ĩpatawa rü ngextá tangẽxmagüwa tayumüxẽgü ta naxca̱x wüxichigü nachica na ngẽmaãcü yigü rüngü̃xẽẽxü̃ca̱x. Chorü mama Evelyn sa cüna, Beatriz pefaca, rü alguns momentos manu taegu cüna rü namaã ta ungü ta Tupanaarü mexü̃. Ñuxãcü ñaã chaueyagü chacompaña ñaã chorü prima missionária Anilia ñaã cüna rü chona taãẽ ta namaã idexa ñaã cüna rü ngẽxguma choxü̃́ nangúchaü̃ na chanaparticipa ñaã íraxü̃ puracü ñaã cüna noxri ẽxü̃ ya Tupana ñaã cüna, taxre i semana na yéma tangẽxmagü ñaã cüna ñuxãcü ínguxü̃ ñaã puracü nuãma tangutanüxü̃ ñaã cüna nuãma visita taxügümarexü̃ ñaã cüna, notürü marü name ñaã cüna, Tupana tüxü̃ rüngü̃xẽẽ wüxichigü ngunexü̃wa woo naguxcha ñaã puracü notürü Tupana na tauxchaxü̃ ngẽmaca̱x nua tangutanü ñaã cüna, yigü tadau ñaã cüna, na ñuxãcü nua ngẽxmagüxü̃ Tupanaégagu ñaã cüna, rü marü wüxi mexü̃ ñaã cüna to i ngunexü̃gu na cü yigüca̱x yumüxẽgü ñaã cüna würachi Tupana na tauxchaxü̃gu na wena tá tiwoegu ñaã cüna, taãẽãcü rü ñaã ngunexü̃ rü tanaaproveita ñaã cüna yigümaã na nixuxü̃ ñaã Tupanaarü ore erü tauta nachüta ñaã cüna, erü marü nachütagu rü ma naguxchane yigü nixuxü̃ ñaã cüna, rü guxü̃raü̃xü̃ i nacüma rü marü nangupetü ñaã cüna, rü ngẽmawa na tacua̱x nixĩ Tupana rü marü natü̱xcüchixü̃ ningaicachaü̃ ñaã cüna, notürü na importante na nüxü̃ cuxĩnü ñaã ore rü curüxĩnü rü cunayaxu ñaã cüna nawa i wüxichigü orearü ugürüxü̃ rü ñu̱xũchi ñaãgü missionário ixĩgü naxca̱x ngúa i Tupanaarü ore ñaã cüna, chama rü wüxi cüna rü ma chanaparticipa escola dominical ñaã cüna, ngẽma ta chorü frentewa ĩpata rü ngaicamana ñaã cüna, ngẽma chona convida ta chorü prima cüna missionária Anilia, chataãẽxü̃chi naxca̱x ngẽma puracü ñaã cüna, chacompaña rü marü ta nüxü̃ chixu ñaã cüna, rü ngẽma ta írarüwa nüxü̃ chicua̱xãchi wüxi experiência mexü̃gü ñaã cüna rü ñu̱xũchi choxü̃́ nangẽxma ñaã cüna írarüwa changu̱x ta nawa cüna rü ma chanagu̱x ta ñu̱xma chorü técnico ñaã cüna, cü ngẽma na naẽtü ñu̱xma faculdade chaxü matemática rü ñu̱xma 3 anos chaxüxü̃ ñaã cüna, ñu̱xma Tupana na tauxchaxü̃gu tá choxü̃́ nigu̱x ñaã cüna, rü ngẽma tá frentewa yigü tana ñaã cüna nawa i yumüxẽ ñaã cüna yexeraãcü yigü rüngü̃xẽẽxü̃ca̱x rü moxẽ naxca̱x ñaã pastor Olimpo ta nua toxü̃ ñaã cüna, rü marü wüxi mexü̃ nixĩ ñaã cüna, namaã ñaã chaueyagü nua ngẽxmagü ñaã cüna, rü sempre rü yéa na tangẽxmagü napatawa rü tayumüxẽgü ñaã cüna, rü ngẽmaãcü nua tangutanü ñaã cüna, chauenẽẽgü rü marü wüxi mexü̃ nixĩ cüna rü taãẽãcü yigü tarümoxẽgü rü moxẽgüchi cüna, moxẽchi irmão ñaã cüna, rü mama cuxü̃ chacua̱x ñaã cüna nuã cungẽxma ñaã cüna, rü marü wüxi mexü̃ nixĩ, moxẽgüchi. Pastor Olimpo. Pastor. Irmão. Toma ni rü nümagü, nua ngẽxmagü. Amém. Rü ta chanangẽãgü cüna chana chacua̱xcüra na tórü pastor tona taegu ñaxü̃cü. Rü chamewa nanangẽxgü yexgü ínaxũãchicü. Rü waicü chamewa nangẽxmagü rü chauta nangugü ñaxü̃cü. Ma naxca̱x rü arü namaã nua chaxũ rü nüxü̃ nadauxchaxü̃ ñaã ĩãnecü. Rü ngẽxguma rü naxü̃tawa chaxũ rü paxa tá chibüxẽẽchaarügü. Rü chibüwena tá nixĩ ngéma ixĩxü̃ yexguma marü taxúema tá taiyachaarü. Ñaã wena nua taxĩxü̃ na marü nua tangugüxü̃. Naxtaawa taxütaü̃xü̃ ta na nüxü̃ nadauxü̃ca̱x naxtaa. Ngẽma na taxütaü̃xü̃ na cü nüma ma taxütaü̃xü̃ rü ma wüxi i mexü̃ nixĩ. Amém. Rü ñaã wüxi i chaueya̱x yea naéga i Anilia cüna rü yema naxca̱x i chaxũ. Missionária nixĩ caso na naxca̱x chaxũ. Rü ñu̱xma rü ma inarügo cüna. Rü naxca̱x moxẽchi imu na tüna ngúexü̃ca̱x ya buã̱xta rü ngẽxmagüxe rü tafraco cüna aurima. Woo namatüxü̃ tidaunatü rü tauchoxü̃ tanaxã cüna. Woo na nüxü̃ tidamatüxü̃ rü taturaãẽ rü taxãneãẽ na nüxü̃ tixuxü̃ rü buxü̃gü rü aurima ña̱xtüwa naxĩãxü̃. Düca̱x, ñuxãcü chi tau nua taxĩxgu buxü̃gü rü ñuxãcü chi nicuxcu na namaã wüxi i ĩãxwe taxügu. Buxü̃gü rü marü tau nüxü̃ nacua̱xãchi na baradera nayauxü̃ i ngẽxma i marü tau nüxü̃ nacua̱xãchi na nuã rarügü na ṯacü tá nañagü rü chanda yarüñagü naxü rü marü tau nüxü̃ nacua̱x erü ngẽma nüxü̃ nama. Ngẽma nixĩ tau wüxichigü tórü comunidade, ñaã nixĩ ngẽma chanaxwa̱xe. Aurima chapreciaxü̃ ñoxo chi orearü uruü̃ cüna. Erü ore nixugu rü woo chi na ngẽxmagu orearü uruü̃ nanaxwa̱xe na cunapreciaxü̃ ñaã na cüna. Ngẽma nixĩ i mexü̃ pa pastora cüna rü cuwena nua yangugüxü̃ cüna. Ñaã inarüücutanüxü̃ na düca pucü rü türa naxcha ñaã rü cüma ípichoxü̃chiãchaarü cüna. Chana chacua̱x rü noxre buchaarü cüna notürü yixcaraxü̃ cabrarü bucü namaã ngẽxma i aixnachi material i nanapuracüxü̃ cüna ngẽxma püxchi. Nerü ṯacü nixĩ naxĩãchixü̃ chauxãẽwa marü. Rü ngẽmaãcü ñaã nangẽxmagü nawa i 5 dia ñamamaã, 5 dia ñamamaã. Moxü̃ nacü sábado yixĩ 5 dia meãma na nguxẽẽxü̃. Inanaxügü i domingoarü yáuanecü ngexchaxgu tá quemarü na. Segunda, terça, quarta, quinta. Ĩne na tama ngĩxguxü̃ cü rü yáuanecü. Erü chanangü̃xẽẽãchitanü, erü ñama i ora rü tauta tatanüxü̃ na rü chaxu na ĩãxwe naxü i buxü̃gaxü̃́ mechigaxü̃ rü taxuma i buxü̃ nixĩ. Maãẽ nacü erü ngü̃xẽẽãchi na moxü̃arü ĩãchaxü̃ nüxü̃. Rü yixcatá na rü último. Aurita ngẽma i taãẽ cüna namaã i ñaã escola dominical ma puracü. Rü marü nüxü̃ pidau cüna. Marü nüxü̃ pidau rü chauxü̃tá nangẽxmagü rü nüxü̃ ngẽma tau na tau meã nachibüe rü naduexgü rü wairachiü rü naxaxü rü moxẽ ya Tupana cüna. Rü ngẽma pa pastora na cuxü̃ charümoxẽ cüna rü moxẽchi cüna rü aurima na chataãẽ, moxü̃ tá nawe charüxũ cüna ta moxü̃ cüna. Rü ngẽma i charümoxẽãchi cüna yexma tá ngaicama ngexchaxü̃ na nuã wüxi yitawa taxĩxü̃ rü na ngẽma wüxi yitawa pixĩxü̃ ñaxü̃gu tá idexechi yexma. Moxẽchi cüna ngẽxma tá charümoxẽ cüna. Amém.